Чаа, чырык хүннүң мендизи-биле. Бөгүн чоозам ужуражып, дужуп келгенивиске чооза амырап, өөрүп турар-дыр мен. Ынчангаштың чооза, бодум хире шаам-биле чооза, Бурган башкының чооза бир кыска судурун тайылбырлаар деп мындыг бодалдыг мен. Ынчангаштың чоозам, өөредиг дыңнаарының бетии чарыында чооза, баштай бодунга чооза черле шын үзел-бодалды чооза төрүттүндүрүп аар, тывылдырып аар, сагыш-сеткилди чоозам шын талаже хөөннеп аар болза эки. Бо удаада чоозам кандыг үзел-бодалдыг өөредигни дыңнаар ужурлуг чел дээр чооза, шак-ла бо өөредигни чооза дыңнап алгаштың чооза, бодумнуң чооза чагыртынмаан угаанымны чагырып алыйн, чагыртынмаан угаанымны чагырып алгаштың чооза, бодумга болгаш өскелерге дузалыг кижи болуйн деп, шак-ла ынчалдыр чооза боданып аары чугула. Шынап-ла, таптыдыр боданыр болзам, бистиң чуртталгавыста чоозам, хая көрнүп келгеш, көөр болзувусса, хөй-ле частырыглар бар. Ол частырыглар кайыын келген чел дээр чооза, чагыртынмаан угаандан келген боор дийин. Даштыгаа үнүп кээш-даа көөр болзуңарза-даа, частырыглар кылып чоруур кижилер бар. Олар ол частырыгларны чүге кылып турар чел дээр чооза, бодунуң чооза угаанын чагырып шыдавайн турар болгандан чооза ол частырыгларны кылып турар. Ынчангаштың чоозам, угаанны чагырган тудум чооза, шынап-ла кижиниң чуртталгазында чооза частырыглар эвээжээр, частырыглар эвээжээр-ле чоозам, ооң-биле чергелештир чооза кижиге чоозам муңгаралдар эвээжээр, кыска-ла чугаалаар чоозам, кижиге өөрүшкү көвүдээр болуп турар дийин. Ынчангаштың чоозам, шын үзел-бодалды чооза бодуңарга чооза тывылдырып алгаштың чооза, саваның үш четпезинден хостуг дыңнаар болза эки деп турар. Аңдара салып каан сава дөмей болбас. Аңдара салып каан саваже чүнү-даа кудар дээрге куттунмас. Шак ол-биле дөмей чоозам, өөредиг дыңнап оргаштың чоозам, өскээр чардыгып-ла турар чоозам, өөредигни чооза ханы билип аары болдунмас болуп турар. Ийи дугаары дежик савага дөмейлеп турар, өөредиг дыңнап турар үеде чоозам, шынап-ла дежик савага дөмей боор чоозам, бир кулаандан киргеш, бир кулаандан үнүп чоруй баарының айыылы бар. Ынчангаштың чооза быжыг сактып ап дыңнап орар болза эки. Өөредиг дыңнап орар кижи ам саваның үш дугаар четпезинден база хостуг боор ужурлуг деп турар. Үш дугаар четпези дээрге ам хирлиг савага дөмейлеп турар. Хирлиг саваже чүнү-даа кудуптарга, хирленип каар, шак ол дөмей өөредигни чооза дыңнап алгаштың чооза, бодунуң чооза угаанын чагырар дээш эвес, а ындыг өскелерниң мурнунга чоозам угаанныг кижи кылдыр көстүр дээштиң, азы ат-алдарлыг болур дээш, өскелерни куду көөр дээш, шак ындыг-ла хевирлиг, ындыг хир-чамныг үзел-бодал-биле чооза өөредигни чооза дыңнавас, өөренмес деп турар дийин. Ынчангаштың чоозам, шала бо судурнуң чоозам адын чоозам чүү дээр чел дээр чооза, мөзү-бүдүштүң буураашкынының айыылы деп шала мындыг судур-дур бо. Мөзү-бүдүш дугайында тайылбырлаар деп барганым ол дийин-ле, кыска-ла чугаалаар чооза. Ынчангаштың чоозам, Бурган башкы чооза, бистиң шажын-биле алыр чооза, дөрт школаның иштинден чооза, дөрт дугаары эң-не улуг школага хамаарыштыр чугаалаар чооза, Бурган башкыны чоозам бо чер кырынче чоозам шуут кара өжегерээн чедип кээн деп турар-дыр. Бисти кээргээштиң чооза, бистерге чооза ынак болгаштың чоозам, бо кижи мага-бодунга төрүттүнгештиң чоозам, аас-кежиктиң оруун айтып кааштың чооза, дедир-ле чаларап чоруй барган деп турар. Ам аас-кежиктиң оруун чүге ындыг айтып берген чел, бистиң айтыкчывыс дээр чоозам, боттарыңардан айтырыын салып көрүңер даан, мен чогум черле хүн бүрүде чүнү күзеп чоруур кижи мен деп. Чүге мен даң бажында туруп кээш, ажылче бар чыдар кижи мен? Азы чүге мен даң бажында туруп кээштиң өөренип бар чыдар мен дээн ындыг-ла хевирлиг айтырыын салып көрүңер даан, чүге деп. Чүге деп айтырыын салып каап турарга-даа, кижи сайзыраар боор дийин. Шала бо чер делегейни көрүп, черле бөмбүрзекти көөр чоозам, кижилер чооза даң бажында тургаш, кежээге дээр ажылдап-ла турар. Чамдык кижилер кежээден тура доо даң бажынга дээр ажылдап-ла турар. Кыска-ла чугаалаар, дөрт мөчүзүн шимчедип-ле турар. Ол шимчээшкиннерниң артында чооза чаңгыс-ла ол ындыг кижиниң кол күзели бар деп турар. Ол күзелди чедип аар дээштиң чооза кижи бажын ажыр хөй шимчээшкиннерни чооза кылып чоруур деп турар. Ол чүү күзел чел дээр чооза, кижи аас-кежик күзеп чоруур. Аас-кежик күзеп чоруур шей бис. Ынчангаш ол аас-кежикти чедип аар деп бодаар чүве болза, анаа-ла олуруп алгаштың чүве болза, аас-кежик чедип келзин дээр чүве болза, аас-кежик чедип келбес болуп турар. Бистиң шажында чүве болза Бурган башкы чүнү чугаалаан чел дээр чүве болза, аас-кежик болгаш хинчек-човулаң сээң холуңда деп, бистиң айтыкчывыс чүве болза ынчаар чүве болза айтып берген болуп турар. Ынчангаш чүве болза, аас-кежиктиг болур деп бодаар чүве болза, аас-кежиктиң чылдагааннарын тургуспас чүве болза, миллион катап аас-кежиктиг болуйн деп чугаалаар болзуңарза-даа, аас-кежик чедип келбес болуп турар. Ол миллион катап аас-кежиктиг болуйн деп чугаалаарының орнунга чүве болза, аас-кежиктиг болурунуң чылдагааннарын тургузуптар болзуңарза, ынчан чүве болза силерниң чурттарыңарга аас-кежик чедип кээр болуп турар. Аас-кежик, аас-кежик деп чугаалап турар үеде чүве болза, артында чүнү чугаалап турар ол дээр чүве болза, бистер чүве болза хинчек-човулаң күзевейн чоруур-дур бис. Аас-кежик күзеп тур мен деп турар үеде чүнү чугаалап тур ол дээр чүве болза, кандыр, мен хинчек-човулаң күзевейн тур мен бодумга деп турар. Ынчангаштың чүве болза, шынап-ла, чежемейниң-даа олуруп алгаштың чүве болза, аас-кежиктиг болуйн дээштиң чүве болза, хинчек-човулаңның чылдагааннарын тургузуп турар чүве болза, аас-кежик келбес, хинчек-човулаң кээр болуп турар. Ынчангаш чүве болза, чижээлээрге чүве болза, чижек кылдыр салыр чүве болза, бир кижи тургаштың чүве болза, мен аажок хөй картошка дүжүдүн ап аайн адырам деп чугаа-биле кызыгаарланып каар чүве болза, шак ол кижи болза аажок хөй картошканың дүжүдүн ап аары болдунмас болуп турар. Ол улуг дүжүттү ап аарынга хамаарыштыр хөй-ле билиглер херек болуп турар. Кандыг картошка үрезини, картошканың Тывага тааржыр үрезини дээн хевирлиг, кажан олуртуру дээн хевирлиг, каш катап суггарары, каш катап семиртири дээн хевирлиг хөй-ле билиглер чыглып келгештиң чүве болза, ынчан чүгле кижи ындыг аажок улуг дүжүт ап аар дээрден башка, анаа-ла олуруп алгаштың, кандыг-дыр картошканың улуг дүжүдүн ап аар-дыр мен дээр чүве болза, ол улуг дүжүттүг болуру болдунмас болуп турар. Шак ол-биле дөмей кандыг-дыр, мен аас-кежик күзеп тур мен, шуут аас-кежиктиг болуксап тур мен деп тургаштың, ол аас-кежиктиң чылдагааннарын чүве болза шын тургузуп билбес чүве болза, аас-кежик келбес болуп турар шээй. Кысказы-биле чугаалаар чүве болза, аас-кежиктиг болур деп бодаарда, билиглер херек болуп турар. Ам ол билиглерни чүве болза, чижээлээрге, бистиң өгбелеривис чүве болза кайыын ап чораан чүвел дээр чүве болза, ол айтыкчывыстың, Бурган башкының чүве болза өөредиглеринден чүве болза ап чораан болуп турар ийин. Бо үеде чүве болза, чижээлээрге, ол билиглерни кайыын ап аар, ынчангаш аас-кежиктиг болур мен деп, шак ындыг айтырыгны менден салыр болзуңарза, ол сайзыраңгай үе-дир, ону чүве болза четкиден чүве болза, интернеттен чүве болза, Далай-лама башкының лекциялары, «Лекции Его Святейшества Далай-ламы» дээш бижиптер болзуңарза, эңдерик үнүп бээр ийин. Чаа, ынчангаш чүве болза, судурнуң бодунче кирээлиңер. Бистер чүве болза, кижи бүрүзү аас-кежик күзеп чоруур, хинчек-човулаң күзевейн чоруур. Ынчангаш чүве болза, аас-кежиктиг болур деп бодаар болза, мөзү-бүдүжүвүстү чүве болза шак ындыг сайзырадыры чугула болуп турар шээй. Ынчаарга чүве болза, мөзү-бүдүжүвүстү чүве болза сайзыратпас болза, кандыг айыылдыг чүвел? Мөзү-бүдүжүвүс буурай бээр болза, кандыг айыылдыг чүвел дээш, ону ам сайгарып бээр болза, ам шак-ла бо судурдан тодаргай көстүп бээр болуп турар. Мөзү-бүдүш чүве болза буурап эгелээрге чүве болза, бир дугаар айыылы кандыг чүвел дээр чүве болза, кижиниң кежии эвээжээр деп турар-дыр. Кижиниң кежии эвээжээр шээй. Ам кежикти чүве болза, ам кысказы-биле сайгарар чүве болза, ам кежик чүве болза ийи хевирге чарлып турар-дыр. Бир дугаары чүве болза, кижиниң иштики кежии турар, сагыш-сеткил-биле холбашкан кежии турар, оон кижиниң бо даштыкы, бо материалдыг делегейде чүве болза кандыг-дыр кежии турар болуп турар-дыр. Ынчангаш чүве болза, кажан чүве болза кижиниң чүве болза кежии эвээжей бээр чүвел дээрге, мөзү-бүдүжү буурай бээрге. А мөзү-бүдүжү буурай бээр деп турар үеде чүнү чугаалап турар чүвел дээр чүве болза, бистиң шажында чүве болза мөзү-бүдүштүң чүве болза үш хевири бар деп турар-дыр. Ол үш хевириниң чүве болза чүгле бөгүн бир дугаарын тайылбырлаар дээрден башка, ийи дугаар, үш дугаарында чүве болза дегбес мен. Бир дугаары дээрге ам, канчалдыр бөдүүнчүдүр билип аар деп бодаар болза, канчалдыр ону тайылбырлап болур чүвел дээр болза, кижи бүрүзүнүң угаанының иштинде чүве болза, чарыптар чүве болза, ийи кезекке чарып турар. Кандыг чүвел дээрге, угаанның чүве болза багай чарыы турар боор, угаанның чүве болза эки чарыы турар боор. Ынчаарга чүве болза, даштыгаа үнүп кээш, ана кижи бүрүзүн көөр болзуңарза, кандыг-дыр ол угааны чүве болза, бир-ле болза ол ооң угааны чүве болза багай чарыы турар, бир-ле чүве болза эки чарыы турар болуп турар. Азы өскээр чугаалаарда, ак чарыы биле кара чарыы турар болуп турар. Кажан кижиниң чүве болза ол шак-ла угаанының иштинге чүве болза ол багай чарыы күштелип эгелээрге чүве болза, багай чарыынга кижи тиилеттирип, багай чарыының аайынга чоруп туруп бээр чүве болза, кижиниң багай чарыы кылыннап эгелээр чүве болза, бодунуң чүве болза иштики болгаш даштыкы кежии эвээжей эгелээр болуп турар шээй. Ам шак-ла ындыг кижиге чүве болза, сээң кежииң эвээжей бээрин күзеп тур сен бе дээр чүве болза, чок, мен кежиим эвээжей бээрин черле күзевес-тир мен, мээң кежиим хөй болган болза көрем деп, идегели чүгле ол болуп турар, ам кежик эвээжей бээрин ам-даа көвүдедийн деп бодап орар. А мынча деп бодап оргаштың, кандыг-дыр шак-ла ол кежик эвээжээриниң чылдагааннарын тургузар чүве болза, аажок мелегей чорук апаар эвес-тир бе? Ынчангаш чүве болза, кандыг-дыр бодунуң угаанының чүве болза багай чарыын күштелдирер-ле чүве болза, угаанның багай чарыынга хөй ындыг алзып чаңчыгар-ла чүве болза, иштики, даштыкы кежиктер чүве болза эвээжеп каар болуп турар шээй. Ооң иштинден чүве болза ам иштики кежикти сайгарып каалыңар. Чижээлээрге чүве болза, иштики кежик деп турар үеде чүве болза кижиниң сагыш-сеткили бир-ле чүве болза амыр-дыштыг боор, сагыш-сеткили аас-кежиктиг боор, чыргал-тамчыктыг боор, бир-ле болза сагыш-сеткили ыстап турар боор, өйүп турар боор, аарып турар боор шээй. Ол ийиниң кайы-бирээзи боор-ла болгай аан. Ол ийиниң кайы-бирээзин, кайызын күзеп турар силер, айтырыын салып көрүңер даан. Мээң сагыш-сеткилим амыр-тайбың чоруурун күзеп тур мен бе, азы мээң сагыш-сеткилим өйүп турарын күзеп тур мен бе, аарып турарын күзеп тур мен бе деп, шак-ла ындыг айтырыын салып көрүңер даан. Угаанныг кижи бүрүзү мынча деп харыылаар, ындыг аа: мээң сагыш-сеткилим амыр-дыштыг чораан болза көрем, мээң сагыш-сеткилим чүве болза чыргалдыг чораан болза көрем, мээң сагыш-сеткилимге өөрүшкү хөй болган болза көрем деп ынчалдыр харыылаар, ындыг аа. А кажан чүве болза кижиниң чүве болза шак-ла ол сагыш-сеткилиниң чүве болза амыр-дыжы, сагыш-сеткилиниң чыргалы, өөрүшкүзү эвээжеп баар чүвел дээр чүве болза, ол угаанның багай чарыы көвүдээрге-ле, угаанның багай чарыы кылыннаарга-ла чүве болза, ол кижиниң сагыш-сеткили кандыг-дыр үениң хөй кезиинде өйүп чоруур боор, аарып чоруур боор. Сагыш-сеткил аарып турарындан, өйүп турарындан, ыстап турарындан чүве болза чамдык кижилер чүве болза кандыг-дыр кыдыында чүве болза өг-бүлелиг чүве болза, өг-бүлезинге, кады кырыырынга хора чедире эгелээр, ажы-төлүнге хора чедире эгелээр, кыдыында ниитилелде турар таныыр-танывас кижилерге хора чедире эгелээр болуп турар. Ынчангаш чүве болза, кандыг-дыр кажан чүве болза кижиниң чүве болза ол мөзү-бүдүжү буурай берген турар үеде кижи чүгле боду хинчектенир эвес, кыдыында кижилерни хинчектей бээриниң айыылы аажок улуг болуп турар шээй. Бодунуң чуртунга-даа чүве болза хораны чедире бээр болуп турар. Ынчангаштың чүве болза чүге чер-чуртунда хораны чедирип турар чүвел, чүге таныыр-танывас кижилерде хораны чедирип турар чүвел, чүге ол кады кырыырында азы өг-бүлезинде ындыг хоралыг хинчээшкиннерни кылып турар чүвел, боду бодунга чүге ындыг дайзын ышкаш хамаарылгалыг болуп турар чүвел дээр чүве болза, ол мөзү-бүдүш буурай бээрге ындыг болуп турар шээй. Ам мөзү-бүдүш буурай берген деп турар үеде чүве болза, дем эгезинде чүнү чугаалаан ийик мен, угаан чүве болза, ол угаанның чүве болза эки чарыы турар, угаанның чүве болза багай чарыы турар. Ынчаар чүве болза угаанның багай чарыы көвүдээрге-ле, ол шак-ла кандыг-бир кижи боду-даа аас-кежик чок, кыдыында кижилерге-даа кандыг-бир аас-кежикти берип шыдавас болуп турар шээй. Ынчангаштың чүве болза ам шынап-ла аас-кежикти күзеп чоруур болзуңарза, угаанның багай чарыынга чүве болза алыспас дээштиң кызыдар болза эки шээй. Ам чүге алыспас кижи мен ынчаш дээр чүве болза, бирээде чүве болза боттарыңар аас-кежик чок боор силер. Ийиде чүве болза өг-бүлелиг болзуңарза, өг-бүлеңерге аас-кежик турбас боор. Үште чүве болза ол шак-ла ол ажылдап турар черлерге, чоруп турар ол ниитилелиңерниң иштинге аас-кежик чок боор. Ооң соонда чуртка хамаарыштыр алыр болза, шак-ла ындыг ол угаанның багай чарыы көвүдеп барган, шак-ла ындыг ниитилелдиг чурттуң чурттакчызы болза кандыг-бир аас-кежик эвээжеп баар болуп турар шээй. Ынчаштың оортан ойнажы бар-дыр бе азы ойнажы чок-тур бе, ону боданып көрүңер даан. Угаанның багай чарыынга алзырга, ойнажы бар-дыр бе, чок-тур бе? Ынчаштың чүве болза кандыг-бир хүн бүрүде-ле чүве болза кандыг-бир бодунуң угаанының багай чарыын эвээжедип алыр дээш, угаанның багай чарыынга аштырбас, тиилеттирбес дээштиң кызыдар болза эки шээй. Чүге дээрге чаңгыс хүнүң безин аас-кежии шак-ла ол оон хамааржыр болуп турар. Чижээлээрге, бөгүн мен аас-кежиктиг болдум азы бөгүн меңээ дыка багай болду деп чүүлдү сайгарып көрээлиңер даан. Кажан кижиге ол хүн дыка багай боорул? Ол хүн ол чүге дыка багай болган чүвел дээр чүве болза ам, сайгара кээр болза, ол кижиниң сагыш-сеткили кандыг шуут ыстап аарып, бергедеп, чүрээ чарлып бар чазып турган шак-ла ол хүнү чүве болза, бо хүн меңээ дыка багай болду деп ынчалдыр чугаалаар ийин ынчаарга. Ол шак-ла ол хүн чүге ол кижи ындыг багай апарган дээр чүве болза, ол кижиниң угаанының багай чарыы чүве болза ол кижини чүве болза хинчектендирипкен болуп турар шээй. Угаанның бирээзи эки чарыы ында илереп келгеш турган чүве болза, угаанга чүве болза эки бодалдар, эки сеткилдер, буянныг бодалдар, буянныг сеткилдер дойлуп турган чүве болза, ол кижи болза бо хүн меңээ дыка аянныг болду деп чугаалаар ийин. Чаа чүве болза угаанның кайы чарыын сайзырадыр болза эки-дир азы кайы чарыын узуткаар болза эки-дир, боданып көрүңер даан. Чаа, ынчангаштың чүве болза иштинге хамаарыштыр чүве болза ам ооң-биле кызыгаарлаар деп бодап тур мен. Ам бичии немеп каар чүүл дээр чүве болза, кажан кижиниң чүве болза угаанының багай чарыы чүве болза күштелип барган турар үеде чүве болза бо мага-ботка безин салдары чүве болза ам амгы шагның эртеми-биле чүве болза кандыг-бир хоралыг деп шынзыдып каан болуп турар. Кажан чүве болза кижиниң угаанының багай чарыы күштелип барган турар үеде чүве болза угаанының иштинде чүве болза хөй-ле ындыг уй-балай бодалдар бодап, кара сеткилдер сеткип, кара бодалдар бодап чоруур үеде чүве болза кижиниң бо мага-бодунга чүве болза хоралыг бүдүмелдер чоруй эгелээр. Азы өскээр чугаалаарда хоралыг гормоннар чоруй эгелээр. Ол хоралыг бүдүмелдер чүве болза кижиниң бо ижин-баарын, иштики органнарын шуптузун чүве болза ам үрегдеп эгелээр. Оон кедерээрде чүве болза ам келзе-келзе чүве болза иммунитет үр үе дургузунда чавырлып бады берген турганындан чүве болза ам эттинмес аарыглардан, уй-балай аарыглардан безин аарый бээриниң чүве болза ам хуузу аажок улуг деп амгы шагның чүве болза бо эпигенетиканың чүве болза эртемденнери чаа тодарадып каан болуп турар. Ынчангаштың чүве болза ам кадыкшылыңар бодаар болзуңарза, кандыг-бир үр үе дургузунда чүве болза аныяк чоруурун бодаар болзуңарза, бодуңарны бодаар болзуңарза, өг-бүлеңерни, ажы-төлүңерни бодаар болзуңарза, чонуңарны бодаар болзуңарза, чуртуңарны бодаар болзуңарза, бодуңарның угааныңарның шак-ла ол багай чарыын чүве болза узуткаар дээштиң кызыдар болзуңар, эки шээй. Ол мөзү-бүдүштүң бир дугаар хевири дээрге бодунуң угаанының багай чарыын узуткап турарын чүве болза кандыг-бир мөзү-бүдүштүң бир дугаар хевири дээр ийин. А оон өске чугаалаарда бодунуң угаанының иштинде чүве болза кара сеткилдерни, кара бодалдарны узуткап турарын чүве болза ам ол чаагай мөзү-бүдүш деп чугаалаар болуп турар ийин. Ам ол чаагай мөзү силерге турар чүве болза, силерниң боттарыңарга ойнаштыг-дыр ийин. Канчалдыр ойнаштыг чүвел дээр чүве болза, силерге чүве болза боттарыңар аас-кежиктиг боор силер, боттарыңарның сагыш-сеткилиңерге амыр-тайбың турар боор, оон кыдыыңарда чүве болза база хүрээлелиңерге чүве болза база амыр-тайбың, аас-кежик турар боор. Чаа, кайызын шилип аар силер, боданып көрүңер че. Ам даштыкы кежиктерге хамаарыштыр канчалдыр чүве болза мөзү-бүдүш чүве болза ам буураарга чүве болза даштыкы кежиктер эвээжей бээр чүвел дээр чүве болза, ам сайгарып көрээлиңер даан. Бо даштыкы кежиктерни чүве болза кижи чүве болза ам база-ла аңгы-аңгы чылдагааннар, байдылдарын тургузуп тургаш, даштыкы кежиктерни чедип аар болуп тур. Чижээ дээр чүве болза ам бодунуң угаанының иштинде чүве болза шак-ла ындыг ол кижиниң угаанының багай чарыы болур, бир кижи чалгаага тиилеттирип чаңчыга берген-дир. Чалгаага тиилеттирип чаңчыга берген чүве болза, бистиң шажында чүве болза чалгаа кижи чүнү-даа чедип шыдавас деп ынчаар чугаалап каан болуп тур ийин. Ынчан ынчаарга шак-ла ол бодунуң чүве болза угаанның күжүн, мага-бодунуң күжүн чүве болза шак-ла ол сорулгаже углавас-ла чүве болза, ол шак-ла кижиниң салып алган чүве болза кандыг-бир ол сорулгазы чүве болза четтинмес болуп турар ийин. Ынчангаштың чүве болза канчаар-дыр, бир эвес бодунуң мөзү-бүдүжү буурай берген азы өскээр чугаалаарда, ол чижээлээрге чүве болза чалгаага тиилеттирип, аштырып турар чүве болза, шак ол ындыг кижиниң чуртталгазында чүве болза чырып турар чүүлдер эвээш болур аан. Оон аңгыда чүве болза, чижээлээрге чүве болза, даштыкы кежиктерниң эвээжей бергенинге хамаарыштыр чугаалаар чүве болза, чижээ чүве болза бодунуң угаанының багай чарыы болур кылык-килеңинге чүве болза аштырып, тиилеттирип чаңчыга берген кижи-дир че. Ол кылык-килеңниң кулу апарган кижи үениң хөй кезиинде шак ол кижи кылыктангаштың чүве болза канчаар-дыр, ол кылык-килеңинге алзыпкаштың чүве болза, шуут хөлүн эрттир кылык-килеңниг кижи болза бодунуң чүве болза бажың-балгадында чыдар чүүлдерин чүве болза чара шаап каапкан, чуура шаап каапкан дээн хевирлиг. Азы кылыктангаштың чүве болза машиназын мунуп алгаш, үстүрүп каапкан дээн хевирлиг. Ындыг-ла хевирлиг чүүлдер ам бажын ажыг болуп турар. Ынчангаштың чүве болза ындыг хевирлиг чижектерни ам боттарыңар боданыңар шүве. Ынчангаштың чүве болза канчаар-дыр, кажан кижиниң чүве болза мөзү-бүдүжү буурай берген турар үеде чүве болза иштики-даа кежиктери эвээжеп каар, даштыкы-даа кежиктери эвээжеп каар болуп турар шээй. Ынчангаштың чүве болза мөзү-бүдүштү чүве болза бууратпайн, харын-даа чүве болза ону быжыглап, харын-даа ону сайзырадыры чугула шээй. Чүге сайзырадыры чугула чүвел дээр чүве болза, силерниң боттарыңарның чүве болза аас-кежииңер оон хамааржып чыдар болуп турар. Чаа, ынчаар чүве болза ийи дугаар айыылы дээн-дир. Мөзү-бүдүш буурай бээрге чүве болза, ийи дугаар айыылы кандыг чүвел дээр чүве болза, ады баксыраар деп ынчалдыр чүве болза Бурган башкы чугаалаан-дыр. Ам канчалдыр ады баксырай бээр чүвел дээш ам сайгарып көрээлиңер че. Чижээлээрге чүве болза, ол шак ол кижиниң чүве болза угаанының чүве болза багай чарыының иштинде чүве болза хөй-ле ындыг ол багай сеткилдер шуут бажын ажыг болуп турар. Ооң иштинде, чижээлээрге, хандыкшыл-дыр че. Ол шак ол бир чүве хандыкшылынга алзыпкаштың чүве болза, ындыг ол чижээлээрге чүве болза арагага хандыкшыл бе азы кара таакпыга хандыкшыл бе, азы чок чүве болза база бир-ле ындыг чүдек чүвеге хандыкшыл бе, ол ындыг хандыкшылынга алзыпкаш, угаанның багай чарыынга алзыпкаштың чүве болза, бир ындыг багай шимчээшкинни кылыпканындан чүве болза канчаар-дыр, ооң ады эки апаар эвес, ады баксырап чыдар болур шээй. Бодунуң кадайының мурнунга-даа азы ашааның мурнунга-даа чүве болза, азы эш-өөрүнүң мурнунга-даа чүве болза, ниитилелдиң мурнунга-даа чүве болза канчаар-дыр, ооң ады чүве болза канчаар-дыр, ындыг баксырап чыдар боор аан. Ооң ады чүге баксырай берген чүвел дээр чүве болза, ол кижи чүве болза канчаар-дыр, бир дугаарында чүве болза бодунуң угаанының иштинде чүве болза ол бодунуң угаанының багай чарыынга аштырып, тиилеттирипкенинден чүве болза канчаар-дыр, ол бир-ле чүүлдү, дыл-домаа-биле бир-ле шын эвес чүүлдү чугаалапкан, азы мага-боду-биле чүве болза бир-ле ындыг багай шимчээшкинни кылыпкан. Ону кылыпкан түңнелинде чүве болза ооң ады чүве болза баксырап каан дээн хевирлиг аан. Ынчангаштың чүве болза бо чуртталганың иштинде чүве болза хөй-ле ындыг-ла хевирлиг, ады ооң мурнунда чүве болза кайгамчыктыг турган, азы чок чүве болза ады кайгамчыктыг турбаан-даа чүве болза, ады багай эвес турган дээн хевирлиг. Ол шак ол ындыг хевирлиг ады баксырай берген, сөөлүнде ады баксырай берген дээн хевирлиг ындыг чүүлдерни ам дөзүн сайгарып бээр болзуңарза, каяа кээр чүвел дээр чүве болза, кижи кажан ол адын баксырадыптар чүвел дээр чүве болза, угаанның чүве болза багай чарыынга аштырып, тиилеттирерге-ле чүве болза, кижи болза бодунуң адын чүве болза канчаар-дыр, кайгамчыктыг кылдыр кылбайн чыдар, харын-даа чүве болза бодунуң адын баксырадып чыдар боор. Оон-даа хөй чижектерни салыр болза, эңдерик. Ам чижээлээрге чүве болза база-ла угаанның багай чарыы болур чалгаага тиилеттиргеш бе, азы адааргал сеткилге тиилеттиргеш бе, кылык-килеңге тиилеттиргештиң бе, азы ындыг-ла хевирлиг чүве болза бодунуң чүве болза иштики четпестеринге аштырып, тиилеттиргештиң чүве болза багай шимчээшкиннерни кылырга-ла чүве болза, кижиниң ады баксырап чыдар болуп турар. Ынчангаштың шак ол ады баксырай берген кижилерден: «Силерниң адыңар баксырай бээрин күзеп турган силер бе?» — дээр болзуңарза, кым-даа чүве болза: «Чок, мээң адым баксырай бээрин черле күзевес мен, мээң адым ындыг эки чораанын күзээр мен» — деп ынчалдыр харыылаар. Ынчангаштың чүве болза канчаар-дыр, бодунуң чүве болза мөзү-бүдүжүн чүве болза ынчалдыр быжыглавас чүве болза, азы өскээр чугаалаарда, бодунуң угаанының иштинде чүве болза кара бодалдарын, кара сеткилдерин, ол шак ол ындыг багай бодалдарын, багай сеткилдерин чүве болза ындыг тиилеп чаңчыкпас чүве болза, кижиниң ады безин чүве болза үе-биле чүве болза баксырап каар болуп турар шээй. Чаа, ынчангаштың чүве болза үш дугаар айыылында келдивис. Үш дугаар айыылы дээр чүве болза, кажан кижиниң чүве болза мөзү-бүдүжү буураарга чүве болза, үш дугаар айыылы кээр деп турар. Үш дугаар айыылы дээрге чүве болза кайгамчыктыг дээн чыыштарга чүве болза ынчалдыр мөзү-бүдүжү буураан кижи болза коргуп чеде бээр деп турар. Коргар болуп турар шээй. Кайгамчыктыг чыыштар дээрге ам, чижээлээрге, хуралдар дээн-не хуралдар болуп болур, азы ындыг кандыг-ла-бир ындыг чыыштар болуп болур. Ол ындыг кайгамчыктыг дээн ындыг ам буянныг дээн хевирлиг кижилер чыглып берген чыыш бе, азы чок ындыг сүрлүг кижилер чыглып берген дээн хевирлиг шак ол ындыг чыыштарга чүве болза мөзү-бүдүжү болза ындыг буурай берген шак ол ындыг кижи болза ам шуут ындыг коргуп тургаштың чүве болза, сестип тургаштың чедер деп турар. Шынап-ла ам бөдүүн чижек кылдыр салыр чүве болза, бир-ле ындыг частырыг кылыпкан, дөргүл-төрелдиң аразынга, чижээ, частырыг кылыпкан кижи болза ам дөргүл-төрел чыглып берген турар үеде чүве болза ынаар баарындан чүве болза сестип, коргупкай-даа, ындыг аа. Чижээлээрге чүве болза, улуг өгбелеринден ол аймааның иштинде чүве болза ончуг мерген угаанныг ындыг өгбелери турар-ла болгай, угбалары, даай-авалары, кырган-ачалары дээн хевирлиг, оларже сестип, коргуп тура чедер болуп турар. Оортан шак ол ындыг ол бодунуң чүве болза угаанының багай чарыынга аштырып, тиилеттирип чаңчыгар-ла чүве болза, шак ол ындыг хорам кижилер аразынче киреринден безин сестип, балдыры сириңейнчип чоруур болур шээй. Ол үш дугаар айыылы болуп турар. А канчаар-дыр, бир дедир сайгарар чүве болза, оон ам бир дедир сайгарып эккээр чүве болза, бир эвес канчаар-дыр, мөзү-бүдүжү бедик деп турар үеде чүве болза бодунуң угаанының багай чарыын узуткап турар, бодунуң угаанының багай чарыын чүве болза үениң хөй кезиинде тиилеп чоруур кижи болза ындыг ол чыыштарга чооза, кайгамчыктыг чыыштарга чооза чеде бээрге, ол чыыштарның бедик ындыг каасталгазы боор аан. Кижилер чооза бээр олур дээн хевирлиг, чалап дээн хевирлиг, ончуг хүндүткелин көргүзүп дээн хевирлиг, шак ындыг-ла хевирлиг, ам ол чыыштарның чооза ам ындыг каастакчызы апаар болуп турар аан. Ам бир эвес бир дедир салыптар чооза кандыр, ол шак ындыг мөзү-бүдүжү куду деңнелде чооза ам сириңейнип, балдыры чооза ам ындыг сириңейнип каар болуп турар шээй. Чаа, ынчангаштың чооза ам үш дугаар айыылынга келдивис. Ам дөрт дугаар айыылында чооза чедип келдивис. Ынчаар чооза ам мөзү-бүдүш буураарга чооза, дөрт дугаар айыылы чооза ам өлүм чедип кээрге чооза, коргуп чыткаш өлүр деп, Бурган башкы ынча дээн болуп турар шээй. Өлүм чедип кээрге чооза, мөзү-бүдүжү куду деңнелдиг чурттап каан кижи болза ам ындыг сириңейнип чыткаштың, өлүксевейн чыткаштың чооза, алгырып-кышкырып чыткаштың чооза, дырбактанып чыткаштың өлүр болуп турар шээй. Ам чүге алгырып-кышкырып турарыл, чүге дырбактанып турарыл, чүге чурттаксап турарыл дээрзе, хая көрнүп кээрге чооза, бодунуң чооза кандыр ол кылып чораан шупту багай чүүлдерин чооза көргештиң чооза, ол шак ындыг хей-ле кылдым деп, бо чүрээнге чооза аажок улуг ындыг хараадал төрүттүнүп кээр болуп турар. Ол хараадалдың оду чооза кандыр шак ол ооң чооза иштинден чип эгелээрге чооза, шак ол кижи чооза ам кандыр өлүксевейн, коргуп чыткаштың чооза өлүр болуп турар. Ам хараадап турар, кысказы-биле чугаалаар чооза, хараадап турар. Ынчангаштың чооза ам бистиң шажын-чүдүлгеде чооза чүнү чугаалап турарыл дээрзе, бистиң шажын-чүдүлге дээрге хараадал чок чурттаары болгаш хараадал чок өлүрү-дүр деп турар. Кажан кижи хараадал чок чурттаар чүвел, кажан кижи хараадал чок өлүр чүвел дээр чооза, ол шак ол кижи кижиниң угаанының чооза багай чарыынга үениң хөй кезиинде чооза аштырбайн, угаанының иштинде чооза ол кара сеткилдер, кара бодалдарга тиилеттирбейн, кандыр улуургак сеткил дээн хевирлиг, ол шак ындыг-ла хевирлиг чооза ам ындыг ол азы бодун бодаан сеткил дээн хевирлиг, ындыг сеткилдерге тиилеттирбейн чурттап каан кижи болза, өлүм чедип кээрге чооза, кандыр хараадай бербес болуп турар. Чүге дээрге хая көрнүп кээрге чооза, бодуңга-даа, ажы-төлүңге-даа, кады кырыырыңга-даа, ада-иеңге-даа, дөргүл-төрелиңге-даа, чонуңга-даа, чуртуңга-даа чооза эки кылып каан чүүлдери канчаарга-даа черле турар боор аан, турар боор шээй. А бир эвес кандыр бодунуң угаанының багай чарыынга үениң хөй кезиинде аштырып, тиилеттирип, кара сеткилдер, кара бодалдарга аштырып, тиилеттирип, бодунуң кежин бодап чораан, кылык-килең долган, адааргак сеткил долган, ындыг-ла хевирлиг кара сеткилдерниң савазы болуп чурттап каан чооза ам, өлүм чедип кээрге, хараадавайн канчаарыл. Хая көрнүп кээр, ол-ла-дыр, кайгамчыктыг дээн алдын үезин чооза шын эвес эрттирип алган боор аан. Чаа, бистиң чооза шажын-чүдүлгевисте чооза ам улуг башкыларның чугаалап турары-биле чооза, бистер бо чуртталгада аалчылар-дыр бис. Улуг-ла дизе 80-90 чылдарның дургузунда, бис шак ол үе дургузунда бир-ле эки чүүлдү, бир-ле кайгамчыктыг чүүлдү чуртталгавыс-биле кылыр дээш кызар ужурлуг бис деп чугаалап турар. Шынап-ла аалчылар шээй бис. Бо бистиң бо мага-бодувус дээрге, бистиң шажында тайылбырлап турары-биле чооза, хепке дөмей болуп турар. Бо хепти чооза элевезин, черле элевезин, кажан-даа элевезин дээр болза, дөмей-ле элеп каар, дөмей-ле бо хепти солуур апаар. Шак ол дөмей бистиң бо мага-бодувусту чеже-даа кырывазын, чеже-даа ам-даа чурттазын дээр болза, дөмей-ле кандыр мага-бодувус кырааштың чооза дөмей-ле өлүмге таваржып кээр бис. Бо мага-ботту чооза каггаш чоруур апаар бис. Ынчангаштың чооза ол чоруур үеге дээр чооза ам чуртталганы ам кайы хире болдунар утка сиңген кылдыр чурттаар болза эки шээй. Ам утка сиңген дээрге-ле, бодунуң угаанының багай чарыынга тиилеттирип, аштырып чурттаар чооза, утка сиңген чурттаары болдунмас аан. Бодунуң угаанының багай чарыын узуткап, бодунуң угаанының багай чарыынга чооза кул болбайн чооза, үениң хөй кезиинде чооза кандыр бодунуң багай шынарларын тиилеп, угаанының иштинде чооза ак сеткилдер, ак бодалдарын эдерип чурттап каар чооза, ынчан чооза кижиниң чуртталгазы утка сиңген боор шээй. Ынчан өлүм чедип кээр чооза, хараадал турбас боор аан. Ийе, мен чуртталганы чооза кайы хире болдунар өскелерге дузалыг, бодумга дузалыг, чоок кижилеримге дузалыг, аянныг кылдыр чооза, өскелерге хора чедирбейн, харын-даа дузалыг кылдыр чурттап калдым дээр чооза ам-даа сагыш-сеткилинде чылып чыдар чүүлдер бар боор аан. Чаа, ол ам дөрт дугаар айыыл ол-дур. Ол мөзү-бүдүш чүве болза ындыг куду деңнелге чурттап каар чооза ам, ырадыр көрүптер чооза, ойнаш чок болуп тур шээй. Чүгле думчуунуң бажын көрбес болза эки шээй. Чүгле думчуунуң бажын көрбес, ырадыр көөр чооза, өлүм кел чыдар шээй. Ол өлүмге чооза бистиң шажында чооза ам шажынчы кижи белеткенир ужурлуг деп турар аан. Белеткенир ужурлуг шээй. Ырак-узак чер чоруур дээн чооза, кижи ам белеткенир ыйнаан, угаанныг кижи болза белеткенир, ам мелегейниң дугайында чугаа чорбайн турар. Угаанныг кижи болза ам күш-хүнезинин белеткээр, идик-хевин белеткээр, акша-төгериин белеткээр. Чүге белеткел ажылын чорудуп турарыл дээрге? Чүге дээрге ырак-узак черге баргаштың чооза аштап түревес дээштиң, ончу ындыг хинчекке онаашпас дээштиң чооза белеткенип ап турар аан. Шак ооң-биле дөмей кандыр шак ындыг ол бичии думчуунуң бажынче көрбейн, ынаар ырадыр көрүп чоруур кижи болза, ийе, мен бо чуртталгада, бо черде база аалчы-дыр мен, түр када чедип келген-дир мен, бир-ле хүн албан чоруур апаар мен, ол чоруур үеге дээр чооза кандыр утка сиңген ындыг чурттап каайн деп бодап чоруур болуп турар аан. Оон соонда кандыр беш дугаар айыылы дээр чооза, шак ол мөзү-бүдүш чүве болза мынчалдыр, мөзү-бүдүштү чооза мынчалдыр буурадып кааптар чооза, мөзү-бүдүштү сайзыратпас чооза, эки таланы сайзыратпас чооза, угаанының багай чарыының кулу болур чооза, угаанының багай чарыын эдерип чоруур чооза, шак ол беш дугаар айыыл дээр чооза, өлген соонда чооза, бистиң шажында-ла чооза, дараазында чуртталга бар деп турар, дараазында чуртталгада чооза кижи кылдыр төрүттүнери болдунмас деп турар. Бистиң шажында чүү деп турар. Шак ол-ла бодунуң угаанының чүве болза иштинде чүве болза ол багай сеткилдерниң, багай бодалдарның кулу болуп чурттап чораан кижи ол дараазында чуртталгада кижи кылдыр төрүттүнмес. Чежемейниң-даа мен кижи кылдыр төрүттүнүп бээйн дээш миллиард катап чугаалаар чүве болза, төрүттүнмес. Адаккы ораннарже бадар деп турар. Кижи кылдыр төрүттүнериниң чүве болза чылдагааннарын тургуспаан болуп турар. Азы бир өскээр чугаалаар чүве болза, кижи кылдыр төрүттүнериниң чүве болза биледин садып албаан болуп турар. Силер чүве болза ам ынаар ол Америка чоруур, азы Европа чоруур билет садып албайн чоруптайн дээр болзуңарза, болдунмас-ла болгай, шак ол-ла дөмей, кандыр, шак ол-ла дөмей кижи болурунуң, кижи кылдыр төрүттүнериниң биледин садып албас чүве болза, ол-ла болдунмас, чежемейниң-даа ыглап-сыктаарыңарга, чежемейниң-даа чаннып-чашпыырыңарга болдунмас болуп турган-дыр ам. Өске багай төрүмелдерже чоруур деп турар. Ам бистиң шажында чүве болза дараазында төрүмел барын ам бичии кысказы-биле чугаалаар чүве болза, мында ам кончуг шынзылгалар бар ышкажыл, ол шынзылгаларның иштинден чүве болза кайы хире болдунар амгы шагның эртеминге болза даянып алгаштың мен бичии шак-ла ындыг шынзылгаларын кылыптайн. Чаа чүве болза, бо үеге дээр чүве болза силерге чүве болза Тываның иштинге болгаштың кысказы-биле чугаалаарда бо Россияның иштинге чүве болза бо кончуг бо чаңгыс чурттаар чуртталга деп ындыг көрүш чүве болза нептереп тарай берген болуп турар. Ол чаңгыс чурттаар көрүш, шак ол көрүш канчалдыр нептереп тарай берген чүвел дээр чүве болза, бо шак ол-ла бо хостуг үениң мурнунда чүве болза кончуг бо кызыл шуурган келген, ол ындыг кызыл үе турган, шак ол кызыл үеде чүве болза шак ол кижилерниң көрүжү ындыг турган болуп турар. Көрүш чаңгыс чурттаар чуртталга деп турган. Ам ол чаңгыс чурттаар чуртталга деп турган чылдагааны чүү болуп турар чүвел дээрге, ол үениң эртемденнериниң көрүжү ындыг турган болуп турар. Ол көрүжү кандыг чүвел дээр чүве болза, эртемденнер чүве болза 16 дугаар вектен чүве болза кончуг сайзырай эгелээш, бо 20 дугаар векке дээр чүве болза чаңгыс чурттаар чуртталга, угаан мээден үнүп турган деп турар. Ол угаан кайыын тыптып турар чүвел дээрге, угаан мээден тыптып турган деп турар. Ынчангаштың чүве болза ол эртемденнер чүве болза мээ өлүрге чүве болза, мээ-биле катай угаан чиде бээр деп турган. Чүге ынча деп турган чүвел дээрге, чүге дээрге угаан чүве болза мээден төрүттүнүп турган деп турар. Ол эртемденнерниң көрүжү ындыг турган шээй. Шак ол үениң ол көрүжүнге дүүштүр чүве болза, ол кызыл шуурганның үезинде ол кызыл шуурганны кылган кижилер чүве болза ол көрүштү чүве болза бодунга ап алгаш, база нептередип тарадыпкан болуп турар. Ам ол амгы шагның бо шуут эртемниң шуут шыпшык бажында чүве болза профессорлар чүве болза ам чүнү чугаалай эгелээн чүвел дээр чүве болза, бо Далай-Лама башкының ачы-хавыяазындан чүве болза шак бо даштыкыда чүве болза тос улуг университеттиң бирээзи чүве болза, Американың тос улуг университединиң бирээзи Эмори деп эртем-шинчилел университеди бар. Ол университет чүве болза ындыг медитациялап турар башкыларны шинчилей эгелээн болуп турар. Оон медитациялап турар башкыларны шинчилээрге чүве болза, медитациялаарга чүве болза, шак-ла ындыг угаан сайзырадырга чүве болза, мээзи өскерлип турар болган. Ооң соонда ол оон-даа чүвел дээштиң база шак-ла ындыг ол шинчилээр дээштиң база медитациялап турар хөй-ле кижилерни алгаштың чүве болза, ол угаанын өөредиглерге даяндыргаштың чүве болза, шак ол өөредиглерже медитацияны кылдырарга, мээ өскерлип турар болган. Оон ол кижилер чүнү билип каапкан чүвел дээр чүве болза, ой, ынчаарда мээ биле угаан ийи аңгы чүве шээй, угаанны сайзырадырга чүве болза, мээ өскерлип турар шээй деп. Ол мурнунда чүве болза мээден шупту чүве үнүп турган деп турган чүве болза, бо 21 дугаар векте чүве болза, кандыр, шак ол-ла бо медитациялап турар башкыларны, медитациялап турар шак ол буддистерниң угаанын шинчилээштиң чүве болза, угаанны сайзырадырга-ла мээ өскерлип турар деп ындыг түңнелге келген болуп турар. Ынчаш бо 2015 чылда чүве болза бо Токиога чүве болза аажок улуг ындыг шуулган болган, база шупту бо делегейниң улуг университеттериниң профессорлары аңаа чедип келген. Ол үеде чүве болза Гарвардтың чүве болза улуг профессору Альберт Зайонц чүве болза бодунуң чүве болза шак ол бодунуң чүве болза ажылын чүве болза эгелээрде шак-ла мынчалдыр эгелээн-дир ийин. Угааныңны өскерткештиң мээңни өскертип ал дээш эгелээн болуп турар. Амгы шагның эртемденнери чүү деп турар: угаан биле мээ, кандыр, шинчилээштиң көөрге, ийи аңгы деп ынчаар келген болуп турар. Шак бо чүве болза бистиң шажында чүве болза ону чүве болза 3000 чыл бурунгаар-ла Бурган башкы чугаалап каапкан болуп турар, Будда чугаалап каапкан болуп турар. Ында шуут тодаргай-ла тайылбырлап каан болуп турар. Ынчаш бо шак-ла бо бистиң бо мага-бодувус чүве болза буступ үрелип турар үеде чүве болза, кандыр, бо мээ-маа буступ үрелип каан турар үеде угаан чүве болза дараазында төрүмелче чоруп каар болуп турар. А шак-ла, кандыр, ол угааныңар дараазында төрүмелче ындыг чоруп турар үезинде чүве болза, бир эвес күш, хүнезин болур шак-ла ындыг ол буяннар чыып албаан, азы өскээр чугаалаарга, бодунуң, кандыр, ол угаанының ол иштинде чүве болза эки чарыы болур, кандыр, ак сеткилдер, ак бодалдарга идиттиргештиң чүве болза эки чүвелер-даа чугаалавайн чораан, мага-боду-биле-даа эки чүвелер кылбайн чораан чүве болза, дараазында, кандыр, ол адаккы ораннарже бадар деп турар. Адаккы ораннар деп турары чүвел дээр болза, үш адаккы оран бар деп турар. Тамы ораннары бар. Тамы ораннарында чүве болза эң-не коргунчуг, кижи угаанга сыңмас хилинчек-човулаң бар деп турар. Ооң ийи дугаары дээр чүве болза азалар ораны бар деп турар. Ол азалар оранының онзагайы чүдел дээрге, аза кылдыр төрүттүнүп бээр чүве болза, кижи үениң хөй кезиинде аштап-суксап чоруур деп турар. Оон үш дугаары дээр болза адыгуусун амытаннар ораны. Бо шак-ла, кандыр, угаанның бо үш оранче кым бада бээр чүвел дээр чүве болза, кара сеткилдер, кара бодалдарның кулу бада бээр болуп турар. Үениң хөй кезиинде угааныңарны шинчилээриңерге, кара сеткилдер, кара бодалдар хөй-ле төрүттүнүп турар чүве болза, Ол дээрге ам адааргак сеткил, кылык-килең, ой яарын дээн хевирлиг, бодун бодаар сеткил дээн хевирлиг, ындыг-ла хевирлиг кара бодалдар, кара сеткилдер, багай чүүлдерге хандыкшыл, арага, кара таакпы дээн хевирлиглерге хандыкшыл, ындыг хевирлиг чүүлдер хөй-ле, чүве болза ам, бо үш адаккы оранче бады бээриниң чылдагааннарын тургузуп эгелээниңер ол-дур. Ынчангаш бистиң шажынны ап көөр чүве болза ам, мөзү-бүдүш чүве болза ындыг буурадыр чүве болза ам, бодунуң мөзү-бүдүжүн буурадыр чүве болза, кандыр чаңгыс бо чуртталгада эвес, дараазында чуртталгада безин хоралыг болуп турар шей. Дараазында чуртталганы ап каапкаштың чүве болза, бо чуртталганы көрүптер болза, бо чуртталганың иштинде кымның сагыш-сеткили амыр-тайбың чоруурул, кымның сагыш-сеткилинде чыргал хөй боорул, кымның өг-бүлезинде аас-кежик көвейил, кымның чүве болза шак-ла өг-бүлезиниң иштинде чүве болза ажы-төлү аас-кежиктигил дээш ынчалдыр сайгара бээр болза, ол шак-ла кандыр мөзү-бүдүжү чүве болза бедик азы мөзү-бүдүжү бедик деп турары чүве болза бодунуң угаанының иштинде болза багай сеткилдерин, багай бодалдарын үениң хөй кезиинде тиилеп чоруур шак-ла ындыг кижилер аас-кежиктиг боор шей. Ындыг кижи аас-кежиктиг боор, ындыг кижиниң өг-бүлези аас-кежиктиг боор, ындыг кижиниң кыдыында кижилер кандыр аас-кежиктиг боор аан. А кандыг кижи бо чуртталганың иштинде чүве болза хөй хинчектенип чоруур чүвел, хөй карак чажын төп чоруур чүвел, кандыг кижи болза кандыр шуут-ла ыстап аарып, бергедеп чоруур чүвел дээрде мөзү-бүдүжү куду деңнелде аан. Мөзү-бүдүжү куду дээрге-ле бодунуң угаанының багай чарыынга тиилеттирип чоруур, бодунуң угаанының багай чарыының кулу апарган кижиниң чуртталгазында чүве болза шуут өөрүшкү эвээш-ле бар. Боду-даа аас-кежик чок, ындыг кижиниң өг-бүлезиниң иштинге-даа аас-кежик турбас боор, кыдыында кижилер-даа аас-кежик чок боор. Ол шей. Ам ооң төнчүзүнде бо-даа чуртталгада аас-кежик тып шыдавас, мөзүзү куду кижи дараазында-даа чуртталгаларда чүве болза аас-кежикти тып шыдавас болуп турар шей. Бистиң шажынны алыр чүве болза. Ынчангаштың чүве болза кандыр бодунуң мөзү-бүдүжүн бедидери, ону тренировкалаары, ону сайзырадыры дээрге кижиниң бодунга онааштыг болуп турар ийин. Ам ону тренировкалаар, ону сайзырадыр аргаларны чүве болза маңаа тайылбырлай бээр болзумза үе чедишпес. Ону чүве болза ам боттарыңар чүве болза база кандыр лекциялардан дыңнап, номчуттунар болзуңарза, ында эңдерик бар дийин. Ынчангаштың чүве болза ам бир катап сүмелеп каайн, шак ол интернеттен, четкиден чүве болза «Лекции Его Святейшества Далай-ламы» дээштиң чүве болза бижиптер болзуңарза ам, Далай-лама башкының лекциялары эңдерик үнүп кээр. Ол шак ол лекцияларны чүве болза ам билир-билбес-даа чүве болза ынчалдыр хөй дыңнап-ла турар болзуңарза, чоорту чүве болза үе-биле чүве болза ам бичиилеп билдинип кээр ийин. Чамдык кижилер чүве болза каш көөрүмге чүве болза чүү-даа билдинмес чоор дээр ийин. Ынчан харын билдинмес боор ийин. Чүге билдинмес чүвел дээрге, чаа билиг шей, чаа билиглер, чаа билиглерни чүве болза эге дээрезинде черле берге боор, чоорту үе-биле чүве болза кандыр боданып тургаштың чүве болза кижи билип аар дээрден башка анаа-ла кандыр дораан дыңнапкаш билип аар деп чүве турбас боор аан. Чүге ындыг чүвел дээрде Бурган башкының өөредиин чүве болза кижи сайгарып тургаштың чүве болза билип аар дээрден башка анаа дыңнап тургаш билип аары база ындыг кончуг белен эвес деп турар дийин. Чаа, ынчангаштың чүве болза ам мөзү-бүдүш буураарга чүве болза ам беш айыылды чугааладым. Ол беш айыылды чүве болза ам хүн бүрүде чүве болза ам ынчалдыр кайы хире болдунар боданып турар болзуңарза эки. Ынчангаштың ам чаңгыс чүүлден немеп каайн. Ол чаңгыс чүүл дээрге чүве болза хүн бүрүде-ле чүве болза ам даң бажында туруп кээштиң чүве болза кайы хире болдунар чүве болза бодумнуң угаанымның багай чарыы-биле демисежир мен. Багай чарыының черле кулу болбас мен. Ооң кулу боор болзумза, бо хүннүң-даа аас-кежии меңээ турбас. Чүгле бодумга эвес, мээң ажы-төлүмнүң, мээң кады чоруур чоок кижилеримниң-даа аас-кежии турбас. Ынчангаш бо хүн дургузунда чүве болза бодумнуң угаанымның иштинде чүве болза ол багай бодалдар, багай сеткилдер-биле шуут кайы хире болдунар демисежир мен деп. Оон кежээ дүжүп кээрге чүве болза ам хая көрнүп кээштиң чүве болза, бо хүн дургузунда чүве болза угаанның багай чарыынга аштырдым бе, тиилеттирдим бе деп, бир эвес аштырып, тиилеттирип турган черлери бар чүве болза ам, чүрээниң ханызындан чүве болза Бурган башкының мурнунга хараадап, моон соңгаар дараазында хүнде черле аштырбазын, тиилеттирбезин черле кызыдар мен деп ынчалдыр чүве болза ам даңгыраглап, боданыр болза эки. Ам чүге мону чугаалап тур сен дээр чүве болза ам, кижи дораан сайзырай бербес. Москва хоорай чаңгыс хүн туттунмаан, үе-биле чүве болза кижи сайзыраар болуп турар. Баштай бодунуң улуг-улуг четпестерин чүве болза бодундан ырадып кааптар, оон чүве болза ортумак четпестерин ырадып кааптар, оон бичии четпестерин ырадып кааптар дээн хевирлиг. Ол четпестерге безин хамаарыштыр оларны тос кезекке чарып турар. Ынчангаш ону бо черге тайылбырлавас мен. Ынчангаштың чүве болза ам дыңнааныңар дээштиң чүве болза улуу-биле четтирдим. Эки үеде чүве болза, буянныг үеде чүве болза ужурашкыже, менди-чаагай.